Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Эндр мана һарцд. Элстд Брестск шивән харсач Николай Санджиевин санлд нерәдгдсн мемориальн самбр секгдв. Олна дөңнлһнә штабин ул деер шатрин клуб эн нааднд дурта улсин төлә секгдв. Элстд Брестск шивән харсач Николай Казикович Санджиевин санлд нерәдгдсн мемориальн самбр секгдв. Николай Казикович 1920-гч җилин лу сарин 16-ла Сарпан района Аршан-Гоҗур селәнд төрсмн. 9 нас күрхлә эк-эцкнь школд өгсмн. Дунд сурһуль чиләсн хөөн Калинина нертә колхозд бухгалтер болҗ эклҗ көдлсмн. 1940-гч җилин мөрн сарла Курск цергә-политическ училищд сурһульд йовулгдсмн. Дән эклх күртл нег өдр үлдсн цагла, 1941-гч җилин мөчн сарин 21-лә баһ наста цергч Санджиев церглх һазрурн Брестүр 333-гч стрелков полкин тоод ирсмн. Фашистнрин дәврлтин цагла шивән һол үүд болн энүнәс Западн Буг һолур һарһдг үүд харсмн. Бәрлдән йир күчр болсмн. Фашистнр шивә бүслҗ, ик чидлән шивән дарлт хайсмн. Полкин цөкрҗ одсн эргцд сурһулин батальон орсмн. Ротыг курсант-политрук Санджиев һардсмн. Эн бәрлдәнд кесг дәкҗ күндәр шавтсн хөөн Казань балһснд бәәх эвакогоспитальд йовулгдсмн. Эмнүллһнә хөөн эрүл-мендин учрар цергәс буусмн. 1957-гч җилин туула сарас авн 1965-гч җилин така сар күртл Николай Казикович Хальмг АССР-ин советск партин органмудын һардач болҗ көдлҗ йовсмн. Кесг җилмүдт Николай Казикович Санджиев Ик Буурла района хөд өскдг Буратинский совхозд көдлҗ йовсмн. 1965-гч җил Алдр Төрскән харсгч дәәнд авсн шавин учрар әмнәсн хаһцсмн. Ноха сарин 9-лә Жемчуевин нертә таңһчин больницин ах эмч Саглар Чумпинова Ик Буурлд әмтнлә харһхмн. Эн җил түрүн болҗ шин төсвәр таңһчин больниц районд оддг болв. Энүнә күцл района әмтнд эмчин дөң күрглһн болҗана. Дәкәд болхла Саглар Чумпинова долан хонг болһнд Элстд иргнмүдлә харһна. Консультациг кардиолог болн эндокринолог эмчнр бас давулна. Гемнҗәх улс района больницд ирҗ эмчлә харһҗ чадҗана. Ирсн күн паспорт, полис, СНИЛС авч ирх зөвтә. Урдаснь участков терапевтд регистратурин 8-84722-9-12-33 телефона тойгар бийән бичүлҗ болҗана. Хальмгт туризмин объект бүрдәх һазр олхмн. Таңһч «Земля для туризма» Росреестрин төсвин тоод орв. Шин сервис публичн кадастров картд орҗ, цуг улст онлайн янзар һазрин участксин тускар цуг кергтә зәңг авх арһ өгчәнә. Талданар келхлә, төсвин һол күцлнь шаңһа һазриг туризмин инфраструктур бүрдәхин төлә амр кевәр өгхин төлә кегдҗәнә. Элстд шатрт дурта улсин төлә Әрәсән нертә гроссмейстер Сергей Карякина клуб секгдв. Эн оюни нааднд дуран өгсн улс мөңгн угаһар Амур-Сананын нертә дегтрин саңгин ул деер бәәршлҗәх олна дөңнлһнә штабин ул деер долан хонгт һурв дәкҗ сарң, үлмҗ болн басң өдр 17 часас авн 19 час күртл ирҗ наадҗ чадҗана. Шатрин клуб эн спортд дурта улсин, күндтә гиичнрин болн эн спортд седклтә улсин орлцата секгдв. Ирсн күн болһн эн керг-үүлдврин чинр темдглв. Түрүн ирсн улсин тоод баһчуд болн дамшлтта шатрчнр йовсиг онц заах кергтә. Ода сүл зәңг. Европин марһана цаһан мөңгнә мөрәч Даяна Бадмаева уйн наста спортсменмүдт белдвр давулв. «Ойрат Аренад» баһчуд упражнень, көлән хайдг дасч, нег-негнләһән бәрлдә кеҗ, сурһулин кичәлмүд давулв. Тхэквондистнр яһҗ чик кевәр упражнень кеҗ, сән аш авхин төлә ямаран эндү эс кехиг медҗ авв. Упражнень кесн хөөн Бадмаева эн спортд яһҗ ирсн туск тууҗан келв. РЦСП-н директор Борис Мунчиковин келсәр, эндр өдр бичкдүдиг болн уйн наста баһчудыг физическ болн оюни бәәдлд батрулх кергтә. Иим секәтә белдврин кичәлмүд өөдән чинртә. Юңгад гихлә, тхэквондо чидл, шунмһа, чаңһ-чиирг болн нань чигн физическ делгрлт өгнә. Кесг уйн наста спортсменмүдин темдглсәр, авсн дамшлт йир үнтә. Шин медрл болн кесг сәәхн санан-седкл иргч марһана улд орхмн. Иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.